Јакшылар ба, кару јерлештер, чындык кычыраачылар! Чычкан јылдыҥ кӱчӱрген айы Алтайыска алтап јат. Шак бу ла айдыҥ 4-чи кӱнинде Алтайыстыҥ јарлу бичиичизи Сурайа Михайловна Сартакованыҥ ойгор јажы толуп јат. Јайалталу јерлежистиҥ байрам кӱнине учурлалган «Ак Чолушпаныҥ ак чечеги» деп уткуулду бӱгисти баштап турубыс. «Поэттиҥ одузына јон јуулар, бойы аржаннаҥ сӧстӧр урулар» деп, бичиичиниҥ ӱлгеринде айдылган. Бӱгӱн бис Сурайа Михайловнаныҥ јайаандык ижиниҥ айылчылары. Бичиичиниҥ одузы, чыккан јери — Улаган аймактыҥ Кӧк-Паш деп кичинек јурты. Ӱлгерчи чыккан 1950 јылда олордыҥ билези Балыкчы јуртка кӧчкӧн. Кайруныҥ, Балыкчыныҥ, Улаганныҥ школдорында ӱренчик јолы ӧткӧн. Поэттиҥ одузы — чӧрчӧктий јараш Чолушпа ӧзӧк. Улаган аймактыҥ эл-јоны јайалталу јерлежиле оморкоп, тооп, сӱӱп, једимдерине сӱӱнип јӱргилейт, кӧгӱстеҥ тебилген ару кӱӱнин айдат. Кӱндӱлӱ Сурайа Михайловна, Улаган аймактыҥ администрацияныҥ адынаҥ слерди келип јаткан юбилейерле уткып турубыс. 100 јаш јажагар, јӱгӱрӱк ат минигер, бистерди сӱӱндирип, јаҥыдаҥ база бичиктер, ӱлгерлер бичизин деп кӱӱнзеп турум. Бала-барка слерди сӱӱндирип јӱрзин. Узак-узак јӱрӱгер, оорыбай, чылабай. Сурайа Михайловнаныҥ јайаандык јолы элбек, тереҥ, телкем. Школ ӧйинеҥ бери бичинип башталган јол эмдиге улалганча. Јерлежистиҥ бичимелдери баштап газеттерде јарлалган. Кийнинде «Јаш тужымныҥ јаҥары», «Когда цветёт маральник» деп ӧмӧлик јуунтыларда чыккан. Таҥынаҥ јуунтылары 1981 јылдаҥ бери кепке базылган. «Кӱнкаајы», «Улуска быйаным», «Сӱӱштиҥ боочызы», «Омок ло нак болушчылар», «Ырыс кӱӱнзейли», «Эрјине», «Ак Чолушпа алтайым», «Санаалар», «Кайкалдыҥ телекейинде». 2018 јылда эш-нӧкӧри Керес Кензинле экӱниҥ бир кадарга сугуп койгон «Јолдыктар тизими» деп јуунтызы чыккан. Анайда ок Сурайа Михайловнаныҥ кӧп бичимелдери школдыҥ программазына кийдирилген. «Оогош болчомдорго», «Таныктарла таныжалы», «Тоолордыҥ ла кемјӱниҥ телекейинде» деп иштери бар. Ӧскӧ ороондордыҥ бичиичилериниҥ чӱмдемелдерин алтай тилге кӧчӱрген ле автордыҥ кӧп иштери ӧскӧ дӧ тилдерге кӧчӱрилген. Ак Чолушпа алтайдыҥ ак толкузындый ару јӱректӱ, ак чечегиндий эрке ле јараш, ак кайыҥдарындый керсӱ ле коо, ак албатызындый чечен ле ӧктӧм, ак аржан сууларындый тузалу сӧстӱ, ак ыжы тартылган куулгазынду јараш ӧзӧктӧҥ ак канадын јайып, литература јолын талдап, сӱрлӱ куштый учуп чыккан бистиҥ јерлежис Сурайа Михайловна, айланып келген алтын кӱсте алтап јаткан ойгор јажыгарла Улаган аймактыҥ культура бӧлӱгиниҥ адынаҥ, бойымныҥ адымнаҥ, Чолушпа укту билемниҥ адынаҥ слерди изӱ-изӱ уткып турум. 70 јаш — 70 ажу, слер ол ло бойыгар јиит ле јараш, кару эрмегер — јайканган аш, койу кирбигер узун, быјыраш. Алкышту Алтайыс корулап јӱрзин, аржан сууларыс ийдезин берзин, салымныҥ канады эркелеп јайказын, амадулар бӱдӱп, ырыс экелзин. Јаҥы ажулар ичкери кычырзын, албаты сӱӱжи јӱрегер јылытсын, јаҥы јолдыктар солунга чӱмделзин, балдарар каткызы јажар кошсын. Бичиичи бойыныҥ чӱмдемелдериниҥ темаларын мынайда темдектейт: «Энем ле јерим, сӱӱш ле јӱрӱм, элбегин, телкемин кайкап јӱрӱм. Ӱзези эмес, бу тӧрт лӧ тема — ӱргӱлјикке ӱзӱлбес поэма». Сурайа Михайловна, јӱрӱмниҥ 70 јажына јеткен учурлу юбилейлик јажал байрамыгарла уткып, бектеҥ бек су-кадык, от-очогордо амыр-энчӱ, бала-баркагарга билелик ырыс, јаҥы јаан једимдер, база кӧп-кӧп јаштар кӱӱнзеп турум. Јӱрӱмниҥ 70 ажузын алтадып, једимдер слерге эмди де келзин. Јерге јетире бажырып турубыс, јеристиҥ кызы, слерле оморкойдыс. Сурайа Михайловнаныҥ студент ӧйлӧри Москва калада ӧткӧн. Максим Горькийдиҥ адыла адалган литературный институтта ӱрениш, оны ээчий «Алтайдыҥ Чолмоны» газетте корреспондент, Балыкчы јурттыҥ школында ӱредӱчи, јурт јеезениҥ ишчизи, балдардыҥ «Тастаракай» деп фольклорный ӧмӧлигиниҥ башкараачызы болуп иштеген. Эмди амыралтада. Јакшылар, Сурайа Михайловна, мен слерди Шабалинниҥ эл-јоныныҥ адынаҥ изӱ эзенисти јетирип, слерди бойымныҥ акту кӱӱнимнеҥ, бийик баалаган ла тоомјылаган кӱӱнимнеҥ толуп јаткан учурлу јажарла уткып, слерге бойымныҥ ӱлгеримди сыйлап јадым. Таштыҥ јигинеҥ тайкылып чыккан таш чечектий, салкынга удура јӱзин туткан, кӱкӱртке удура бажын кӧдӱрген кырлу јеристиҥ кутус балазы Сурайа. Ак кӧбӱги аҥдана соккон ак Чолушпа Алтайдыҥ аржанынаҥ алкышту, айткан сӧзи јалбышту ӱлгерчи кызы Сурайа. Сурайа, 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 суркураган јылдыстый, сӱрлӱ, кеен Сурайа, сӱттий тӱндер абында сӱӱш јайаган Сурайа, орчылаҥныҥ тӱбинеҥ оролып тӱшкен јолоор кеҥ, албатыныҥ кӧксине ак јаҥарар эбелген, аржан-кутук суузындый эм болуп, тирӱ сӧзи тармалу чӧрчӧк болуп. Эне јобош бойоордо эҥилбейтен ийде бар, ак курчуулу Алтайаар, изеерге баскан балдарар. Сурайа, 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 суркураган јылдыстый, сӱрлӱ, кеен Сурайа, чӱмдӱ сӧстиҥ чолмонын чек апарган Сурайа. Слерге мен су-кадык, амыр-энчӱ, ырыс кӱӱнзейдим. Айыл-јуртаар амыр турзын, балдарар слердиҥ јакшы јӱрзин, от-очогор јалбышту кӱйзин, аскан казанар сообой турзын. Ынарлу чаҥкыр тууларыс ыжыктап слерди корызын. Кара суулу Алтайыс карузып сынаар сергитсин. Алын баскан јолоордо ак чечектер јайылзын, тӱнде баскан јолоорды тӱмен јылдыс јарытсын. Јакшы јӱрер, јердиҥ ӱстинде бар ончо јакшы сӱӱнчи слердиҥ болзын. Иш ле бичиниш теҥ-тай барып ла јат. Тереҥ философиялык бичимелдерле кожо Сурайа Михайловна балдарга учурлалган солун јолдыктар чӱмдейт. Киске, кӱчӱк туштады, кичирке погой ӱрди, киске ого ачынды, алакан тажыды. Велосипед ле мен. Сурайа Сартакова. Таайым чыккан кӱниме велосипед сыйлаган. Маҥтадып јӱр, јееним, деп таайым меге јакарган. Велосипед, байла, магазинде ӱрелген, анаҥ башка, отурзаҥ ла, јыгылганын кем кӧргӧн. Сурайа Сартакова. Кӧбӧлӧктӧр. Кӧбӧлӧктиҥ кӧбизин, кӧк теҥери бӱркелген, канаттарын јаражын, кӧк айаста айланган. Айтана ла Кӱнтана ак јалаҥда јӱгӱрет. Кӧбӱ јайгы эҥирде кӧбӧлӧктӧр сӱрӱжет. Автордыҥ кӧп ӱлгерлери кӱӱге салынып, эптӱ јараш кожоҥдор бичилген. Олорды албаты јарадып, тоорчыкту ӱндӱ кожоҥчыларыстыҥ, Раиса Модорованыҥ, Кара Маймановтыҥ, Марина Саксаеваныҥ, Алексей Тазрановтыҥ, Ирбис Акчинниҥ ле оноҥ до ӧскӧ јайалталарыстыҥ репертуарларынаҥ угулат. Кожоҥдордыҥ кӧп сабазы сӱӱшке учурлалган. Јӱректи кычыкылаар, эркеледип јайкаар. Сурайа Михайловна бойыныҥ ӱлгерлик јолдыктары ажыра јиит ӱйени алтай тилиле куучындажып, оны баалап јӱрзин деп кӱӱнзейт. Тӧрӧл тили керегинде ӱлгерчи кӧп санааркайт, кӧп чӱмдейт. Сурайа Сартакова. Калыгым, тилим, јаркындал. Айладу сӧстӧр аржаннаҥ албатым учун берилген, эдилген энчи салымнаҥ, эреҥис јоктоҥ айт деген. Јоным учун јакару, јободым деер аргам јок. Јолым кату, аткакту, јарбын јектеер аргам јок. Сӱрлӱ сӧсти мен бойым сӱмелен табар эмезим, сӱре ле јӱрзе мен јоным, сурт этпезин элезим. Эл-калыгым судазы, эне тилим, ырызым, ӧчпӧй ӧзӧр ол куды, ӧҥдӧйӧтӧн аргазы. Јонноҥ алган јаркыным јонго болгой јарыткыш. Калыгыма салымым, Кудай берген ол алкыш. Солоҥыдый јаркын ал, соныҥа да айдын кал. Качангыга сен кайкал, калыгым тили, јаркындал. Эне ле энелик дегеннеҥ учуры јаан неме јок деп мениҥ шӱӱлтем андый, деп Сурайа Михайловна айдат. От, очок, эне. Бу ӱч сӧс, очоктыҥ јебейлериндий, бичиичиниҥ чӱмделгезинде бек турат. Кӱндӱлӱ Сурайа Михайловна, толуп јаткан толо јажыгарла акту кӱӱнимнеҥ изӱ-изӱ уткыйдым слерди. Оорыбагар, чылабагар, јаш кожулды деп карыкпагар, чӱм сӧзигер анаҥ да байып, ӱлгерлерер эмди де кӧп болзын. Оору-јобол слерди сыстатпазын, сӱӱнчиле айлыгар јаантайын толзын, алтын јӱрегер карыкпазын, ырыс слерди јаантайын айланзын. Балдарар слерди курчулап јӱрзин, чӱмделги кӱӱнигер јаркындап кӱйзин. Карыкчал слерди айланбазын, арга-кӱчигер астабазын. Бала-баркаарга баш болуп, эмди де узак јаш јажагар, омок-седеҥ јӱрӱгер. Сурайа Михайловнаныҥ ӱлгерлеринде энелик деген темазы эҥ ле тереҥ ле тыҥ ийделӱ. Анчада ла «Энениҥ сӧзи једимдӱ» деген ӱлгери ӧзӱп јаткан јаш ӱйеге јакару кептӱ угулат. Эне кижиниҥ сӧзи једимдӱ, энелер, оны ундыбай јӱректер, карып айткан сӧзи каргышту, каргап айдарга меҥдебектер. Чебер бололы керекте, ӱӱрелер, чек бололы јӱрӱмде, кӧӧркийлер. Келер ӱйеске килеп јӱрели, кереес болгондый јӱрӱмге кӧрӧли. Јандыру јогынаҥ неме болбойтон, јарыкта оны ундыбай јӱректер, солынта ӱйеге кинчек конбозын, соҥы кийнин сананып кӧрӧктӧр. Ӧч деп неме ӧлӱмге экелер, ӧҥзӱре сӧстӧр кыйынга јетирер, ӧйкӧгӧн керекти ичисте тудалы, ӧктӧмгӧ ӱзеери ӱсти урбайлы. Балдарыс јӱрӱми ару болзын, баратан јолдоры ачык чӧйилзин, келетен ӱйебис карып айтпазын, килинчек бистердеҥ табылып барбазын. Чебер бололы керекте, ӱӱрелер, чек бололы јӱрӱмде, кӧӧркийлер. Келер ӱйеске килеп јӱрели, кереес болгондый јӱрӱмге кӧрӧли. Сурайа Михайловнаныҥ јайаандык ижиле кӧп билим конференциялар, кычырыштар, туштажулар ӧдӧт. Ӱлгерчиниҥ јолдыктары бойына сӱрекей эптӱ келижет. Албатыда адаар бар, айдып салган сӧзӧӧр бар, артыр койгон изеер бар, азыраган балдараар бар. Бичиичиниҥ иштеринде јӱрӱмниҥ јеҥил эмес јолдорын керсӱ ӧдӱп, албатызына, тӧрӧл јерине тузазын јетирип, балдарын бутка тургускан, недеҥ де јана баспас, турумкай, байлык кӧгӱстӱ, ару кӱӱндӱ ӱй кижиниҥ сӱр-кебери туштайт. Ол кебер Сурайа Михайловнаныҥ бойынаҥ алынган деп айтсам, байла, јастыра болбос. Бӱдӱп јадым, бӱдедим. Јӱрӱм јараш, јӱрӱм улу. Бӱдӱп јадым, бӱдедим. Јӱрӱм учун мен каруулу. Бӱдӱп јадым, бӱдедим. Курчулайт мени коруучым. Бӱдӱп јадым, бӱдедим. Јарыкка мен керек учун. Карудаҥ кару, кӱндӱлӱ Сурайа Михайловна, мен слерди акту кӱӱнимнеҥ, акту јӱрегимнеҥ бу толуп јаткан 70 јажаарла, юбилейлик јылаарла уткуп турум. Кӱӱн-санаагар бийик болзын, улай ла јарык болзын. Ашкан ажуларыгар јабыс болзын, кечкен кечӱлеригер тайыс болзын. Эжигерде мал турзын, эдегерде толтыра балдар јӱгӱрзин. 100 јаш јажагар, јӱгӱрӱк ат минигер, койондый ак болыгар, койдый семис болыгар. Байрамла! Быжу иштери учун, кайкамчык чӱмдемелдери учун јерлежис Григорий Иванович Чорос-Гуркинниҥ адыла адалган сыйдыҥ лауреады болгон, Россияныҥ Бичиичилер бирлигине кожулган, Алтай Республиканыҥ кӱндӱлӱ кижизи, Россияныҥ культуразыныҥ нерелӱ ишчизи деп кӱндӱлӱ аттар адаткан. Бу ла кӱндерде бичиичи јерлештерине, кычыраачыларына эзен айттырып, амадап ийген ӱлгерин угугар. Быйаным слерге, улустар. Быйаным слерге, быйаным, улустар, бу јарыкта јолуккан учун, канча айрылу узун јолдордо, кайда да, качан да куучыныс учун. Јӱрӱмниҥ бичигин кожо чӱмдеерге, јӱрерге јарыкка туулганыс учун, јӱректер биригип, эбире јайылган јӱрӱмдик улу кӱӱнибис учун. Айлаарга слердиҥ амыр уйалап, агару, ару јылузы јайылгай, алдаарда јаткан јолоордоҥ тууралап, ачамык тӱбек тумандый кайылгай. Быйаным слерге, быйаным, улустар, ак-јарыкка јолуккан учун. Кӱндӱлӱ Сурайа Михайловна, толуп јаткан кӧдӱриҥилӱ јажыгарла, арка-сыныгар јеҥил јӱригер, айыл-јуртыгар болзо амыр-энчӱ турзын. Амадаганаар бӱтсин, сананганаар келишсин. Јайаандык јолыгар байызын, кӧп-кӧп јаҥы бичиктер чыксын. Јӱрекке артар, сагышка шӱӱлер кӧп јараш кожоҥдор чӱмдегер. Слер бистиҥ јаан оморкодубыс, эзенисле кожо јылу кӱӱнисти слерге ийедис.